Moin, leve Lüü, hier sünd de Deichgranaten. Ja, mit de Deichgranaten dör dat hele Johr. Un wat maken wi vandaag, Insina? Wi backen. In de Wiehnachtsbackeree gifft so männig Leckeree. Tüschen Mehl un Melk maakt de een of elk en düchtig groten Swieneree. Ja, wiel wi, man kann seggen, echte Backexpertinnen sünd. Un dat is ok de Grund, worüm wi vandaag kien Stutenkeerl oder so wat Snööds as en Wurstmaschienkook oder so wat maken. Nee, wi backen vandaag Neejohrskoken. De Königsdisziplin, kann man ja seggen. Man kann an de aver ok wat anners seggen. Man kann ok seggen Krüllkoken oder Krullkook oder Rolaatjes. Bevör wi aver losleggen, eerstmal Proost. Gifft eerstmal Tee. Fein lecker, ne? Insina, hest du dat al mal maakt? Mit Krullkook? Ik hebb dorbi seten un ankeken, wo dat geiht. Ja, denn büst du de Profi vandaag. Dat is egentlich so wat, wat in Wiege mitgeven word, wenn man Oostfrees is, kann man dat egentlich backen. So as de blond Hoor. Ja, dorüm, genau, dorop verlaten wi us, dat wi dat eenfach köönt. Un wenn us dat Rezept nich mehr infallen deit, wat steiht dorop? Das Kochbuch aus Ostfriesland. De Kluntje word in heet Water oplööst un to'n Ofköhlen henstellt. De Botter word ok smulten. Is de Botter ofköhlt, röhrt man se, ne, man kann seggen, rahmig, un gifft denn na un na Ei, Gewürze, de Zuckerlösung un Mehl dorto. Een Packje Anis, en half Liter Water un so'n bietje Kardamom. Disse Deeg sull man na Mööglichkeit ok eerst an token Dag backen. Jo, is mörgen ok noch Tiet? De worrn in so'n oostfreesk Waffeliesen dünn utbackt un denn flink to'n Tuut tosamendreiht. Un in so'n Trumm kann man de opbewohren. Neejohrskoken worden de nöömt. Un de gifft dat in elke Huusholt to't Johreswessel. Ja, un denn kannst dat immer, wenn een an de Döör kloppen deit, kannst du de denn op Disch stellen. Un denn freien sik all doröver un seggen so: Hu, harrijasses nee, ji hebbt aver en Gedüür hatt. Heel wat Leckers. Mehl fehlt noch. De Deeg is nu kloor un de mutt nu vannacht in Köhlschapp sitten. Nu bruken wi Gedüür. Dat düürt lang. Aver wi decken dat eerstmal of. Tada! Un nu kann dat kommodig in Köhlschapp. Bit mörgen. As eerste Amtshandlung mutt man disse moje Waffeliesen, wo man al sehn kann, dat de ofdruckt, also wo dat naast op de Waffel utsehn deit, en bietje infrieven mit Fett. Fröher hett man en Speckswoor dorto benutzt, aver ik bün al siet 26 Johr Vegetarierin, dorüm gifft dat kien Speckswoor. Ik gah nu mit de Sleev in Deeg un denn kieken wi mal, wo dat so word. Ik bün Zu viel, viel zu viel. Meine Mutter, meine Tante. Wo opgeregt büst du, Insina? Ja, dat is, seggen wi mal so. Wi hebbt de Rookmeller al ofschalt. Immer Spaaß bi't Scheitern. Wir wissen, was wir tun. So, dat verdeelt man hier ganz mutig un nich so völ, nich so völ, so as wöör man dat al immer maakt hebben. Ik maak eenfach dicht. Dat is de Nebelmaschien. De hebbt wi extra bestellt, dormit dat hier so'n bietje na wat utsehn deit, ne? Anners is dat so langwielig. Ik hebb kien Ahnung, wo lang man dat Bietje noch. Dat markt man, wenn man Geföhl dorför hett, is dat överhaupt gor kien Problem. Also, dat is eenfach so, man markt, denn gifft dat so'n Ziepen in't Lief. Also so. Hest du föhlt? Ja, ik hebb föhlt nu. So eerst, denn nu mutt man dat sinnig, Insina, sinnig. Sinnig dor opmaken. Oprullen. So, doch, mien Opa. De Opa harr dat ok immer so kompliziert mit, wiel dat ja so. So, Insina! Dat is de eerste Krüllkook. Neejohrskoken! Evolution van Neejohrskoken. En Droom. Ei, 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 ei. Kleckeree. Un denn maak ik, bitte? Wat steiht dor op? Dat Kochbook. Leckere Kleieree. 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 Gut, dat güng doch. Dat kann man ja so, as man dat in Familie mag, dosieren. Ja, un wenn ji Typ 2 Diabetes hebbt, ne, denn ok eenfach noch en bietje Zimt doran doon, ne? Is tatsächlich goot bi Typ 2 Diabetes. Tatsächlich? Ja. Wat se allens weet. In de Wiehnachtsbackeree maakt so manch een Leckeree, Männig, gifft so Männig. In de Wiehnachtsbackeree. Ja, wenn man Anis rüggels lesen deit, ne, weetst du, wat dor rutsuurt? Sina! Anis is fast mien Naam. Oh, dor hebbt wi mit disse Gekrülle-Geschicht wat gemeinsam. Maakt aver ok en bietje dösig in Kopp. Tüschen Meel un Melk maakt so in de Wiehnachtsbackeree. Dat maken wi noch mal. Ganz leise. Hier, hett se wat verännert? Nu is root. Is root denn kloor oder is root, egentlich is root noch nich kloor un gröön is kloor. Also root. Ik gah nu mit de Sleev. Halt doch mal deine Fresse jetzt. Also root heet egens immer so Alarm. Oh, Schiet. Un wo kriegen wi dat Ding noch mal? Rook. So, das ist fertig jetzt. Ich habe das Ziepen. Auf Hochdeutsch, echt? Dat is kloor nu. Smakelk. Moin, leve Lüü, hier sünd de Deichgranaten.